Ассаляму алейкум. Си цӏэр Архагъэ Хьашим, сэ Иорданым сыщыщ. Си ныбжьыр 28. Сэ сыабазэ. Абазэм щыщ къикӏати, Къэбэрдейм си адэжьхэр кӏуэжа, итӏанэ мыбыкӏэ Урыс зауэм дыкъэкӏуэжа. Адыгэбзэкӏэ допсалъэ, абазэбзэр тщӏэӏым иджысту, ауэ адыгэбзэр фӏыуэ тӏыгъ унагъуэкӏэ. Мис мы спортзалыр къызэӏутха илъэс кӏуам, щӏалэхэр къедгъэблагъэ, щӏали пщащи. Щӏалэхэр загъасэ мыбыкӏэ ММА-кӏи, бэнакӏуэкӏи, джиу-джитсукӏи, бокскӏи. Иджыри гъущӏыр яӏэт, хьэлъагъэри яӏэт. Хъыджэбзхэри загъасэ, япхъухэри ягъасэ. Мыбыкӏэ calisthenics жаӏэу, иджыри щӏалэхэри мыбыкӏэ тим барбэду жаӏэу загъасэ. Адыгэ щӏалэ куэд къокӏуэ мыбыкӏэ. Мыбыкӏэ Иорданым абази, адыги псори зэхэсу адыгэу залъытэ псори. Адыгэ жысӏэмэ, джысу псори зэхэту, абази, адыги апхуэдэу тхоплъэ мыбыкӏэ, Иорданымкӏэ. Псори адыгэ жаӏэ, чэркэс жаӏэ арабхэр мыбыкӏэ. Ныбжьэгъухэри залым къыздэгъус мыбыкӏэ. Адыгэ куэд къокӏуэ, загъасэ. Джысу илъэс къакӏуэрэм е и нэужьыр доплъэ щӏалэхэр мо нэхъ заӏэтмэ, нэхъ загъасэмэ, илъэситӏ, илъэсищ нэужь мо банэу, зауэу хэдгъэхьэну мо доплъэ. Е илъэситӏ, е илъэсищ нэужь щӏалэхэр такъыр нэхъ къэхъунщи, нэхъ чемпион нэхъыбэ диӏэ хъуну, Алыхьым жиӏэмэ. Къытхэкӏыну мыбыкӏэ. Иорданым чемпионитӏ е щы диӏэ адыгэхэр ММА-кӏэ. Джысу, Алыхьым жиӏэмэ, нэхъ сабий цӏыкӏухэр нэхъ къэдгъэубытыну. Япэрейкӏэ щӏалэхэр апхуэдэу спортыр яӏыгъатэкъым. Джысу нэхъ яубыда, джысу нэхъ рагъэжьа. Арат. Немного об истории. شوي عن التاريخ. تاريخ его фамилия, да? Да. عن تاريخ عائلتكم. Дэ, Архагъэхэр, сэ си унагъуэр, сэ си адэр Щамил и цӏэ, си адэжьыр Умар, а и адэр Хусен и цӏэра. Хусен Иорданым къыщыкӏуат, илъэс 1910 Иорданым къынэса. И адэ къуэшыр Иорданым къынэсати, илъэситӏ ипэкӏэ къынэсати, хуигъэхьа, къакӏуэ жиӏа. Я адэр зауэм лӏати, къуэшхэр къэкӏуа. Къызэрыкӏахэр Къэрэгъэш и цӏэ къуажэр. Иналхьэблэ, Къэрэгъэш, цӏитӏ иӏэ. Абы щыщ дыкъикӏа. А къуажэр илъэс 1878 ящӏа, а къуажэр Кавказым. Си унагъуэр Черкесск щыщ, джысу Черкесск щыщ, Абазин щыщым къикӏахэти, а къуажэр ящӏа Урыс зауэм нэужь. Итӏанэ а къуажэм къикӏахэти, Иорданым къэкӏуахэ. Мыбыкӏэ Иорданым куэд дыхъуӏым дэ, си Архагъэ унагъуэр куэд дыхъуӏым, ауэ Кавказым докӏуэ, ди благъэхэр долъагъу. Сэ Къэрэгъэш сыкӏуа, джысу Черкессккӏэ Архагъэхэр абдейкӏэ псэууэ унагъуэ куэд щыӏэу жаӏа. Абдейкӏэ, Хьэбэз дейкӏэ сыкӏуэнщи зэзгъэлъагъуну, Алыхьым жиӏэм. Е мы гъэм е илъэс къакӏуэм сыкӏуэну, Алыхьым жиӏэм. Арат. Тхьэм уигъэпсэу, си къуэш. Псэуж.